Wai lăm đơ̆ng. Rŏ teh. Wah, đơ̆ng phai nuih hă. Bruno. Ră dêh. Yes, sir. Năm ni. Quay bố bà. Cá, mày giỏi lắm. Thế à, họ kêu là Này này, hơi. Hay lắm. Vào. Ui da. Mày nấu được. Nhặt được nè, ok aja. Ok, tak boleh tak blok ya. Wuh, brŏk ah. Oke, brŏk. Gitu lah. Trip năr tong thôi, trip yơ. Rạo ơi. Kră ơi.